Vaw rei khei cha a châ cha, zâ hei la lei zaw ta, ama unawh, cha chapai vaw ta bie a rei kha, ta sa he, cha chapai cha bie rei cha sa ra ta, cha ba cha ta, a zâ hei la kha, sosai ne vaw ton ta, sosai cha lei ta tao la cha ta, tao la khi cha ta, hi lei ta, na vaw ngi thli tu va, sosai vaw ta kha, sosai khi mei zaw kha, pachâ lei pi ta na pachâ lei ta, a khi kha, ei vaw pa va chang va kha ta, sosai vaw ta kha, sosai mei khi zaw cha se, sosai mei chaw pho zaw cha se, pachâ na zu ti na vaw thai bi mo vaw, ei vaw pa va, a khi mei, ei vaw pa va na cha ta kha, na vaw pachâ thai la, sosai cha lei ta, tao la cha ta, Indianapolis lei ta o va cha, kha kha cha na kha kha cha ta, chaw pho ama cha hram va he ta, chaw pho ama cha va ta, ama palôh pasa tu ta, mi hi ha tu ta, bie ama rei, ama rei tla mo zaw hlum pi au, au thia ta, ama ta chaw pho he zâ kha zâ kha thlei va, au lei va ta, a rei tla mo vaw ta pa thai va ama cha va ta, khi zaw kha, zâ he zaw, bie zaw cha che, zâ he zaw, mei phone zaw, pali pa pang o, Indiana lei ta, ama o ra pho zaw kho, a chuing sa ro, sa sa la. Hi la to ta, phu ve ta ta, a di cha hmei la lei kha, ama hao mai ko, ama ra rei kha cha sa la. Khi ma cha, chaw pho cha khon ta lo na, chaw pho zong ta, pa khei pa na, pa khei pa thai ro zong na, hi ho ta ta na, hi ho ta, tha thi zo za rom na, hi ho ta, tha ru zo za rom na, hi ho, ta na, a to ta ke za, a to tla ro sa va, ho zo pho za. Bi dei va ta, am ha tu kha ri ra ta ta. A de cha, pa kham pa kha, psi pa so ra za ra ve, personality ta ta thai ra za ra ve. Zan lai du, deu tu a lai ho ka man chin de la mong koi. Cha ba cha ta, personality ki mei zo ta, am cha ta than tu ba lai a cha ta khe ta cha, a cha ta tu kha, personality ta ta ra cha ta. Mei cha, au ma cha pho, khom he lei ta, a chapai cha kho bu nan tu kha, cha ama chapai ba he bie rei cha sa ta, bie a rei thai lei va, cha ta, cha he a chapai za o ye. O kho kha cha va kha ta, cha ta bi ya phi khe va cha ta kha, mau li ra va, ta nei cha, kha ko ta zo kha, zo ta, ri khen ta. Malaysia nama o chu ta, kha va ra nama o chu ta. Ki cha, a ri kho na, a ri kho. Mara râh lei ta lai si va cha lei va ta, khi sei lei ta lai si va cha pho cha na. To as ta, i pan hei za hlu chi sa, nama phone no khi nei ran se, nama pan hei va hlu chi sa, zai. Khi ho ta mai phone no nam hi ka lau ta he zai sa. So as ta, online lei ta, ta nga sa chi ta, bie a rei cha kho no, ka a rei cha kho no, zo cha ma pi, kha ten ta thia bi ta ta, nga cha pi zo ta, cha pho, a ta ra cha bi ta kha, fa kha na lei ta, a vaw ri khe va cha ta. Cha ba cha ta hmei la lei ke ba chu cha sa, zâ he zaw kha vaw ri ta, palôh pasa ta, hi ha ta, vaw ta zaw kha, pachâ na zu tu a thai hi la, ta nei zaw, mei pho ri cha, phu na vaw cha va, zaw, nam chau lei ti cha lau e, hi ha tu va ta ta va cha ta, na mi zaw, na vaw cha khu i ta, cha lau nga sa re, kho kha cha pho cha pa thai vaw ta, thai vaw cha va ta, kho kho kha, ki mei kha, ma ta thai vaw ta, ma pachâ thai ta kha, number 1 lei ta, vaw ri khe va cha ta, sosai mei, nama khia cha lei pi ka sosai po to zo kha, na me zo kha na, pachâ na zi ti na vaw thai khum bi mo vaw tu kha, i cha vaw khe. Fa nei na lei ta, a ta ha, SAC hi ta, mia ko pan hi lai chi ba ta. SAC hi mia ko ke chi ba ta hi ta, ka ta rai cha he la, American zong ki nei, Mara mei pho zong, Mara pho te zong, Mara chi phei te zong, kha ma ta a cha lei va, hi ho ta chi nei nei, chi sei phei sei no ho ta, ama ta lei ra ro ta, a ta nei lei ta. A du no am vaw to to ta, cha a du no am vaw to to hi ta, kha tlu cha ta ma, pan hi na zo ko mu lai ta, a ta nei lei ta, pa khu an ta, pa the da di he, he cha ta, cha re tu he. Pa mia tai nei aw, ama tai khu nei aw, a ta ma ta. Cha va cha ta, ta nei, SAC a tha ko ru che va he ta. A ta ha, a va, he kha la to ta, ko ki lau ma ba am cha tha ba ba he ta. Ki me mre ko no zo, am phi sai no zo, tho tle no zo, mia au la adu o pa ta, ama thu vo zo ka nam pa nei khai wa cha ta. Nam pa nei khai chi wa ta video ta nam ho chi le ka vo ri khe cha cha. Ki me cha râh sai le ta au ba. Râh sai le ta au ba ki me zo he, ma phi sai no cha ta, ka ma to va thim pi. Ame cha ama to thi va cha am thu za na ta, ama sai na ta, râh cha ta phi va am cha va ta. Ka ta rai cha he la ki me tu he, hi le ta râh sai le ta au ba, Malaysia le ta au no zo cha sa, hi la le ta au no zo na me zo du le ka ta, ama râh cha ta ka ma am pi thi so. Ama râh cha ta ka ma am pa thai thi so. Ata na phei na nei va na ka zai ta bau na me pi ta. Cha bau na me pi na va cha, ama u to no um no to no, ama on na nei, ama khi ama râh cha ta ma mai phei cha ta, pha ka la hi la. Ama thai na ma phei na va ta, am pa thai na ra zo cha sa, sharing a to ka la hi la. Cha cha ama râh phi khia la hi la. Ama râh ta nama a cha pi mo ho, a cha mi pi mo chi ho ka ta, ki ma zo na pi mo ne ta ka. Ka ti ne ra mau li au hi la. Am phi sai no cha ta ma to thiu cha, pha nei, pha thung la cha. Cha cha kha ve. A pha ka na le ta, thlu cha ma bu o. Thi ne she ne ta, ama râh cha ta rai she ba am cha ba ta. A pha ka na le ta, thlu cha na ma bu o. A pha nei ne le ta, am ni man so. A pha thung ne le ta, am pachâna von ta, am phei na, am thai na ba he, am mai phei cha ta, am pha ka lau to ka. Cha pha thung cha, a zi si cha ba ta. Cha ba cha ta ta nei le ta, mi ong thai ma du ba he, Mara cha lo cha sa ta. Cha Mara cha ta, a cha ba, Mara cha, mei kha ka la ta, chi sa te u la, nia, ta na ngai lo. Liata, vera chhôh liata. Vera ta pi lo liata, keimo zy kha au sa ba, cha vera chhôh liata, au sa ba, cha vâta. Ama râh ta, vera chhôh ta, ama tai la chu. Ama chi râh cha ta, keimo khâ ma ama tu chi so. Ama mei phi cha khâ ma ama tu chi so. Ama mei phi cha ta se na, ama pi la khâ ma cha ho ta kha. Pan hei ka la hi la cha, na mo ta keimo ama rai la cha. Thai kha cha keimo cha, a du va du si ya ta, ki cha khâ ma pan hei va na ta ma me ta. Atanoh liata, châ pho a phi a thai vâta na, cham cha pa cha, pha ka nama pan hei chi va. A mei phe ko a pachâ li va cha, a zapi ha ta, a zapi le pho va. A mei phe kha a châ na va, a man ta, a râh ta, a khia ra ma ta. A ko a lâpi a pan hei li va cha. Châ pho li va. Atanoh, ama râh chi tu vâta, thai kha cha, ama râh cha ta, ku i ta, cha re a du i ta. Thai kha cha atanoh le mei ta, keimo, ama râh chhôh liata ma ta. Mi au lai ma du ta ta, mi au lai a du, a du a pa chi li ta, e di la ra va ma thu chi chu. A ra phai va ma thu chi chu. Ama ra kha va ma, ma ra phai. A ta a na si, a na a vo te na ta kha vâta ma, ma ra phai chau kha na. Tho tle mai ko, kha vâta ma ra phai. Pachâ te va. Cha va sa ta kha ta rai a chau ta. Na me ta keimo ta. Namo ta keimo ta. Ama tao thei pa cha. A râh chhôh lâ ta. Keimo a mei ho, a ho ba hi. Keimo ta a tao ra a ho hi. A thei za ta, a she sa a hui te va, pathipalôh ni ka la hi keimo, tho tle mai ko zo ta. Ta cha ma rai cha chu. Cha va sa ta, mau la han nei, khâ ma dai ti me pho. Ma ra phe li cho cha, ma fi ka, ma fi ka la. Hi lâ liata, nei tle chu a cha sa, nei tle ma ra lo chu ta. Tle cha na vâta, nama pachâ na vâta. Atanoh, nama unawh Mara pho zy ta. Ru ngai, ru chai ma ta. Khâ ma ama ni ma la, khâ ma ama chi wa tao chai ma ta. A au pa keimo. Mara saw a châ na zy pi he. Na mai ta ko me pachâ ni dei zo. A no ta ta lâpi zy me to ta. Hi tu na me ta ko me pachâ vei liata. Phe la la ka châ vei. Phe la liata ko nama pachâ na vâta me ma hi na chi he. A la ka châ vei. Khazei ta bo na cha pi lo mo re ya ne. Cha va cha ta keimo ta keimo. Thei za pi ka la si to kha. Number fa ne ta vaw rei khe ba cha. Ama pi sai cha ta thei cha ma bu vo. Ama hnei ma so. Ama mai phi cha ta, pi pasai khi na ba, pathipalôh ni ka la si to kha. Fa nei ne ta vaw rei khe ba cha, fa tho ne liata, za che nei a ri ho ta. Depression ama hneipa kô ka chô ta, a rei khai. Za che nei bu liata rin ta, za kha nei bu liata, palôh pasatuna vâta, ngi chi tu na kô rin na ta. Ama no to va, ama phi sai cha pa zy, za che nei le. Ama da ta shi na a lo to va, a vaw hmô ti ta, ye na chi chi. Atanoh cha va sa ta, hi liata, Malaysia liata, a vaw ma ra mai châ sy. A li chô liata ma ra mai a vaw, keimo a pa pa ta. Atanoh taih liata, nô nata po a châpa zy châ sy, vaw ei zy châ sy, na pi na va zy kô zy châ sy. Kha tlu cha ta ma ama pathipalôh a pasatupa a châ khiahta cha depression ama hnei chu. Cha depression ama hneipa cha khâ sy ta ma patlâh thei vei zy he kha ri kô a ri kô. Khâ sy ta ma patlâh thei vei. A patlâh theina pa si aw vei. Depression ama hneipa palôh pasatuna pa. Keimo ta keimo a thi kheina pa. Palôh pasatu ta châ pho thi su kheina vâta ama hneipa, ama hnei palôh pasatuna pa he. Khâ sy ta ma ta patlâh thei vei. Khâ sy ta ma ta tlâh na pi thei kô vei. Ama chô zy pa phuah khiahta cha si dei vei pa ta, ti sy ta zy dei vei pa ta, ama pa pa phuah khiahta cha, ama tlâh na. Ama lu zy pa phuah khiahta cha, parasi zy ni pa ta, ama tlâh na. Atanoh depression ama hneipa palôh pasatuna pa, ama hneipa to cha na, ama palôh kai thei cha. Ta cha cha, khâ ma pachâ thei kô vei. Cha palôh pasatu to ta, ama phi pa cha, ama rathi la khiahta. Cha rathi cho cha, ama ha lei pa. Ama rathi ama ha khuli na pa, seta ama hnei ta. Cha seta cha khâ to ta ma chi ta na, palôh pasatu to ta chi pa ta. Cha châ pho ama hei na chô liata. Cha châ pho ama hei chô liata. Nô a châpa châ sy, po a châpa châ sy, pho ta chô liata. Palôh pasatu ta si ha tu ta. Nama po cha, nama po so tlai pa chi. Na zapi pa la cha, na zapi li ma pho ma. Hi ho ta cha pachâ pa ne ta pa. Pho ta chô liata bie reipa. Pho ta chô liata palôh pasatu ta bie ama rei khiahta cha. Ama so ta, nama so ta no kha. Nama pho no kha. Depression hnei ano ta. Anô ta na ta ta, apo ta na ta ta, ta pa ta, depression hnei palôh pasatu ta. Ano ta. Cha palôh pasatu ta, aw khiahta cha, amo ta amo sena, a lei ka chi na hnei kô vei. A sei la ta thi a phu vei ta pa. A hnei thei pa châ pho ama châ. Cha cha, palôh pasatu ta, depression ama hneipa cha, khâ sy ta ma ta patlâh thei kô vei ta kha. A li chô la mai te pa. A li chô liata, kô ka le za mai te. Depression a hnei chi pa châ pho ki, khâ ta e, khâ ho pathipalôh ma hneipa ama châ. A pa ta, ta ma mai ho thai li pa châ khiahta cha, a ro ta, châ ta. Khâ ma pachâ vei. A li chô keimo Mara sy pachâ ama pi. A li chô le thai pa. Depression a hnei chi pa châ pho, a hnei ta pa châ palôh pasatu a hnei cha. A châ li khe. Lai pho pha tle liata ma. A vaw ei po ta ama chai liata palôh pasatu ta a aw to cha, a vaw ei po na chai ya, a vaw ei po na palôh na pasatu ya ta ta. Vaw ei kô liata ta, a thi su ano ta ne. Cha ho chu ta, cha po no chu ta, a vaw ei no ta ama chai to ta, a thi su ano ta, cha palôh pasatu cha khâ to ma thi ta cha ma la. Nama po nama nô to la cha. Atanoh bi ri ei ma cha dei li pa ta. O, hi ta cha a palôh pasatu khe ma? O, hi ta bi a ri khe cha a palôh pasatu a pa ma? A pho ta chô liata hi ta bi a ri khe cha a palôh pasatu a pa ma? A nô ta chô liata hi ta bi a ri khe, a tu pa cha khe cha a palôh pasatu a pa ma ta pa. Pha ka ma ei ma pacha ha tla li liata, bi a pasatu ta ma ri pa ta, a pa ei tu chô liata ka pasatu pa ta. Depression hi na ano ta, palôh pasana ano, palôh pa pha ano ta. Cha pa cha ta, a thai a phei no ta kha ta ma ama ta ta cha ma. Na tu hla ta pacha ma o. Na ri hla ta pacha ma o. Nô po chai kha ta, bi cha ri khai khô, pati tu ni khai lo ta pa. Nô po pho a o. Atanoh liata mai pho a cha pa, Mara pho a cha pa. Lai liata na mai pa cha sy, a video a vong ye thli mai kô liata. Atanoh na tu hla ta pacha thon tu ta. Hi ta a tu khe cha a ei tu cha ta pa pha ma? Hi ta bi a ri khe cha a ei tu cha pa pha ma? Hi ta cha a cha pai khe cha a palôh pasatu ma? A vaw ei no cha sy, a vaw ei po cha sy, a na pi no cha sy, i vaw pa cha sy, a nô a po cha sy, u to no to cha sy, hi ta bi a ri khe cha a palôh pasatu pa ma o ta kha, a pachana kha. Pacha thon tu cha nge a ho. Pacha ma ta ta ri a ho. Cha pa cha châ pho ei ma cha dei chi ne, ama ta hra ro ta, keima a pa pa ta ta kô na. Keima zy ei ri pa hi na, na mi cha sai ri na. Cha pa cha ei pacha chi na, ei cha dei chi na, ama ta ma ta pô sy, ama cha na ta, hi ha ta, vik a kô chi tlo ne ka zo kô ta. O, a vaw ei no, a vaw ei po. Kha nai ta cha ta tla mo khô na ngi thai bi mo. A ri tla mo ta, palôh pasatu na ngi thai mo. Pacha khô. A ta kha, a hla khu pa la ra pa. A pha nai na, nô po a cha pa chu cha, na pho ta liata bi pasatu ta bi na ri tla mo pa cha khe cha, o a so na ngi thai mo, a ri tla mo thale so, na palôh pasatu kho so, na nge thai bi mo ta ka. Nô po zo ta, ano to ra ba, ano to li ra ba. Ke mai cha cha bi, a pho cha a khei thi na to ai, ano to cha na tai bi a khei thi na. A va e no cha cha no na cha kha ma cha bi a khei thi na to ai, no nga bi. A va e po cha ma cha na khei tu cha cha na, cha cha na tu tla ri ta, no cha tu tla ri kha. Tu tla ri pha ka ma o bi. Na tu tla ri tam accident pha ka cha mo la, kha ka palôh pasa, tu tu pha ka chi thi ba sa. Cha ba ta, pho a cha ba chu ta, nô a ta po za palôh pasatu ta tu ra cha bi. Nô po nge a pachi tu ba cha pho, pho cha no pho cha po ma cha ke cha, ka ti nei ra ta ma bau na ni a pi ta ka, mo le ra ba. Ma bau na o ko bi. Nô po mai thli pa thli sa vo ta, nge pachi tu he, bau na o bi ta ka. Nam pan hai chi vo ta, am pan hai chi sai ta, am pan hai sa mo ta ma nô po, kha so a sa le ba. A ta nei a ri ko ki cha. Nama va e no di, nama va e vo an ta, nama va e no, nama va e po he le cha, telephone a choi ta phone la bi ri ta. Ki du nama ta, Mara ri cha mo na, le ri cha ma ko do nama ta. Cha a te ta, u nai te ta a choi ta. Ki du nama ta. Na nô, na po, na u te na no te le cha, kha tem phone na cha. Kha ma na se chi ya, kha ma na kho chi ya ta vo ho ta bi am ri zo ke, nô po palôh pasa ne ta ka, ka ti nei ra ta mo le ra ba. Cha ba cha ta, a ta nei le ta, ki a mu a li va zo hi, chi re to khai ve he. Ama ram to ta cha thia vi a. Am po cha pho cha na le ta tlau thia ve ta ba cha ve. A tlau thia sa, a bo tlau ta kha te ma ta yo. Cha depression an hi chi ba cha pho cha kha te ma mai ho. Na palôh na ka chei ka ta na mai pho le. Nama ta ta au kha za he ri ko. Nama ta ta lung ho au kha. Sim po hi cha, cha no a cha su ta, cha po a cha su ta. O hi hi a ta ve hi. A pho cha po hi ta ta ve hi, a palôh pa pho tu hi. A nge a chi tu bai ta na pan hai ke cha, a pa ta ta khau phe, a pa ta ta khau phe. Na va e no chu, na va e po chu. Bi pasatu te na ta tla mo ba cha ka a palôh a no khu ve. A palôh a pasatu tu ba ta ba na pan hai ke cha, a nai te ta chei la mo. A palôh kha na va to ta, chei na li thi ba cha. Ama thi khu to ta, i nge pachi na ta so tlai ve pha ka ma pho tlo tlai ve. Ama ru khu to ta, i ma nge pachi kha ma so tlai ve. Nô po a cha zo. Hi le Mara pho a cha mai ko. Cha ba cha ta, hi le ta bi ama ri vo an ta, shari ama cha tu va chho le, e thei ta, ki ma a pa pa ta. A ta nei, palôh pasatu vo an ta, nge chi tu ta ama au va na ma chu ki ma chu lo ta. Kha ba ta ma chu ri ta ma pu so. Kha ba ta mi thi ta ma ku so, ama e me. Kha ba va ta ma cha ta he, am pan hei li va hlum pi yo. A no ta palôh pasatu ke na ma, a u ta palôh pasatu ke na ma, a so ta palôh pasatu ba ta hi depression an hi ba a cha hi ta ba kha. Ama mau li ra ba. Cha cha ama mau li ra ba. Cha ba cha ta, mau la han e kha ding he ma phu ti pan hai pi. Ama pan hai pi. Cha ba cha ta, ama va e chu cha se, ama no to, ama u to, ama no to cha se. A palôh pasa tu tla mo le nai. A nge pachi tu tla mo le nai. A no to po a nge ma pachi tu tla mo le nai. Te ba kha, i ma ra rai ka la khai ra ta. Cha ba cha ta, hi le ta vo ri ke, cha cha, depression ama hi ton ta, kha ho ta ma mai ho. Nama ta ta long wa au kha. Depression a palôh a pasa tu te ba na ta ke cha, nama ta ta long wa au kha. Cha na mai pho, a no khu ve, a palôh pho khu ve. A pho ta za, au ta no ta za, a palôh pho khu ve. A nge a chi te ba na pan hai ke cha, pha ta ta mai ho. Na nge pachi kho ta, a palôh pa tla thi kha a zo la. Cha cha pha ta ta mai ho mo ta kha. A pha nei nei le ta, ki ma a pa pa ta, a ri khei ba cha. A pha thu nei le ta, a pha thu nei le ta, a ri khei cha, cha cha, chau pho he bie a ri cha kho von ta, hli a sa cha kho ma mai ta. Cha te ram pi ta kha. Nai ngai zi ko ma ri nei o. Ba ta zi ko ma ri nei o. A ta nei le ta, ba ta zi zo ri si, tha ti pha zo ri si. Kha zai bie zo cha pai si. Ki mai cha, a phu ne la le ta hmô thi li va ta, a ding ding ka cha, nama cha ta cha. Na khai ke cha, negative ta na hmô te. Na khai ke cha, positive zo ta na hmô thi sa. A de cha kha na hmô na da kha va cha sa la. A ta nei o na nei chau pho sai ma cha. Kha zai a pan hai chau pho sai ma cha. Ta ba cha ta, a ta nei le ta, na au na mai ko le ta, kha zai ka mau kha ra ka, kha zai mau ra cha ve, pi sai no cha sa, mai pi an ta ra cha ta, nama he la ti le ta, kha zai ba sau ka la si vo ta kha, a re khe ba cha ta, hi le ta, kho me a na vaw pi no cha se, nama thei za, pakha pakha thei bie ama rei va he, na cha ta phe na va a ta vaw cha va khe ta cha, nama ta pa cha, nama cha ta pa cha na invite cha pi tu va, a hli pi a cha thi khe cha, thei za le la. Na cha ta so tlai ve na ta khe cha, chau pho ru na pi ha thai kha. Chau pho virus, nama pu kha ta, virus va cha ha thai kha. Na nge thli khe khe cha, va nge thli. Life a ri no, bie a ri mai ko ta. Na cha ta a pha na te ke cha, a thei za la. Na nge thli khe li va cha ka. Cho, pu phai. A nge thli a tai kha. Na nge thli ve lai cha ke cha, na hi ha ve lai yo. Na palôh pasa ve lai yo. Cha la cha na nge thli li kha pha ve. A nge thli yo na te ke cha. A hli pi nama ta ramai a tu te. Nama ta ramai ka tu lo ma la. Na cha na kha mai te. Cha cha, na rai a cha. Cha ba cha ta za he zo kha vo phei cho he la. Za he zu ese le ta ong po. Ta, a tau la tau la ong po zo cha. Ki cha a tu o ton ta. A mai pho cho in ta. Ama o sung la, ama o sung la, a kho khe ko pu nga ve. Mai pho ama he se, ko pu nga ve. Palôh pasa ta tu o ta ba cha. Palôh pasa tu ta. Ta sa la ta nei le ta, a mai pho ri cha no ta, a khi mai, a khi chau pho ta na vo choice ta. Cha lau che ko ka khai chai, khai chai. Chau pho cha pathai am cha ta. Am cha pai cha mo vo ta, ama ri cha mo cha, a pathai cha ta. Cha ma pa ta, i ma pathai ton ta. A nge thai na zo cha sa, ri khai na zo cha sa, bie ri lo nam hi ve. A phe chai ba cha. Cha cha kha zai bie ta mi pa chu ba cha. Chau pho ma cha ba ta mi hi ha ba. Ma to to mo zo hlu pi o. Cha ba cha ta, ki ma cha, cha chau to ye. Khawmia chi rin pa tu te ve. Ama ri va chau le ta, na palôh a tlai li va cha ke ta. U to no to, mai pho hi, na ri le palôh tlai ve. Tu kha, ri. Ama sui nei ma tu, ama ri khai ka lau, a sua ma pi, a che ma pi, a tu a pi, a pho ma pi. Ma ri khai yo. Cha cha, nama khai khi li va cha, nama khai va cha li ke cha. A chau le ta, mi a chau le ta, i ngui kha ta va, pa thi pu hi la. Cha cha, nama ta, a pha ve na cha i ta kha, vo ri khai va cha. A ri a thi va, pho no vo kho pa i ta. Cha va cha ta, mau la han nei kha dai ti ma ma tlo ta ka pan hei ta li va ta. Chau pho hau ta ma ta, pakha pakha a ri pachi na vo an ta, a pha cha chau pho cha ta. Na mai pho ri cha cha ta. Pha na zo na tu thi li va cha ke ta cha, ru na na va pi kho. Chau pho cha ta, phe hai na vo an ta. Palôh a pa tla tu va cha po cha no na cha li va cha ke cha. Chau pho cha ta, nge pachi tu va chau pho va cha le chi. Nge pachi tu va mai thia pa thle sa tu va cha le chi. A lau na bie na ri thai li zo ta, thei za pi thai na cha li zo ta, thei za a pachi tu va ma cha le chi. Te kha, ki mai ma po chu le te question kha o he la. Hi a vo ri va le hi ta. Thei za nama le thai va cha ke cha, thei za vo ka la, a vo le ka la he la. Am pi sai no cha ta, thei cha vo ka la he se vo. A ta nei zo ma thu la tha, am pi la tha. Thi ne se ne le ta o va am cha va ta. Am pi sai no cha thei cha vo hi. Ra se le ta o mai ko zo ta. Am pi sai cha ta kha ma ma to ti. Number 1, kha zai ma so vo. Number 2 le ta, ama ni ma so. Mai phe, ama ra cha ta, am pi sai cha ta, pi ka la si. A pha pa ling ne le ta, ama thai no, a pha thu ne le ta, ama thai no vo ta ma phei ne zo he, pakha pakha sharing a to ka la hi la, thei za pi ka la so vo te kha, cha na ba chi le ta, vo ri khai va cha. Thank you. God bless you all.